Nadi n yinɣmisen n tilivizyun n tmaziɣt, ntraḥḥab zzaywem, nsizwar s lɛanawin. Ṣaḥib lǧalala ajeǧǧid Muḥemmed wis Sḍis ibedd ass-a di lɛamala n lmuqaṭaɛa n Bnemsik di Ddar Lbiḍa, x uḍraq n lḥemla tanamurt n umyawas. Yeffeɣ-d x Paris belli yettwaweḍ ɣer weṭṭaf n sebɛa n yiwdan i yeǧǧa yettwacekk daysen deg iyyar n tazzut, x yini igin timesrayin n wuhudi n naḍ x uɣmis Charlie Hebdo. Di Agadir, yenni bedden x twarat tis setta n semɣuren iyyar n fruta d rxuḍar semɣan-iḍ ɣmen s ij lɛadad n ifeǧǧaḥen. Ntraḥḥab zzaywem ij n twarat nneɣni. Ṣaḥib lǧalala ajeǧǧid Muḥemmed wis Sḍis ibedd ass-a di lɛamala n lmuqaṭaɛa n Bnemsik di Ddar Lbiḍa, x uḍraq n lḥemla tanamurt n umyawas, u nettat d lmubadara tagellant yeccan n uḥeṭṭu yuɛran n rebda n lǧalala n ujeǧǧid, x tazzut n lexruq n tussna n umyawas s tmanya u tɣemmar n uydud ameɣrabi. Fatima Buṣebri. Yuga ṣaḥib lǧalala ugellid-nneɣ Muḥemmed wis Sḍis, Rebbi ad t-inṣer, i lɛamala n lmuqaṭaɛa n Bnemsik n Ddar Lbiḍa, xf usfan n lḥemla tanamurt n umyawas, yan tamazzalt iṣṣḍhiran tamessumat nna da itegga ugellid-nneɣ f lqiyam n tussna n umyawas ɣer imezdaɣ n tmazirt-nneɣ. Lḥemla-yad ittwaga ddaw n trriyasa n lǧalala n ugellid-nneɣ Muḥemmed wis Sḍis, inger 8 d 16 yennayer nna ɣif nella, tɣimt tasentut n Muḥemmed Lxamis n umyawas, ddaw n tmatart لنتحد ضد الحاجة. Lḥemla-yad iyan lemsibt ɣer kullu imezdaɣ n tmazirt-nneɣ, afad ṣṣḍhiren tayri n tmazirt, ɛawnen i ciyyan n twuriwin d isenfar, nna da tegga tsentut-ad i lfayt n midden mi ur illi cay lḥal nsen i kuci temnaḍin n tmazirt-nneɣ. S lemsibt-ad yuga lǧalala n ugellid-nneɣ Muḥemmed wis Sḍis, Rebbi ad t-inṣer, xf isebdan n twuri n yan wammas n lmuqawalat timeẓyanin n umyawas, asenfar-ad i temyawayn d lebran n lxedmt n tsentut n Muḥemmed Lxamis n umyawas, nna da yakkan tiɣḍeft i twuriwin issakamen idrimen. Ammas-ad amaynu ittwagan s watig n uyar n 42 lmilyun n dderhem, idda ad iɛawn xf usnci d ussili n lmuqawalat timeẓyanin n ciyyan, nna da teggan iɛerrimen mi ur illi cay lḥal nsen, mi d-nnaden ad tissin n ciyyan i tɣmert n lmuqawalat. Ammas n lmuqawalat timeẓyanin issujida i midden iddan ad istafed zzig-s iskin n twuri s ddan ad xedmen isenfar-nsen d idrimen s ddan ad sfalen tawuri-nsen. Gid isnuya, ddan ad sfayden zi yan uselmed iddan ad issili s lqudurat-nsen i tɣmert n lmuqawalat d usnyuddu-nsen n ciyyan n iskin yaḍen, axf ddan ad agnin abdad n yuggan xf tmesmunt nna yuggan xf usnyuddu n wammas-ad. Ammas-ad amaynu ittwag xf lusaɛit nna yawḍen ɣer 7697 lmitr murebbeɛ, dig-s yut lwerca nna ittusxuṣṣan i twuriwin n lintaj, d 29 n wansa ittusxuṣṣa i lmuqawalat lmaniḥa, d 51 ittusxuṣṣa i lexdayem, d lqaɛat n yimirawen, d lmeṣlaḥa n lemɛiwnat n lmuqawalat timeẓyanin, d lqaɛa n uselmed d wansiwen yaḍen, mi ttinin lidariya d ttiqniya. Ffir mi d-yannay lǧalala n ugellid-nneɣ kulci wansiwen n tsentut tamaynut, yuca ccikat n lemɛiwnat s watig n 3 n lemlayin n dderhem i lfayt n 22 n tmesmunt d temyawast n ciyyan n temnaḍin n tmazirt-nneɣ, ḥma ad ttwaggint twuriwin yaḍen. Sellmen xf lǧalala n ugellid inabdaden n llejna n lemɛiwnat idumen i tsentut n Muḥemmed Lxamis n umyawas. I tinira, ttwamẓ i lǧalala n ugellid-nneɣ yut ṣṣura d kullu wis iran ad yisnfar i wammas n lmuqawalat timeẓyanin d iselwayen n tmesmunin d temyawasin iddan ad isfayed zeg ccikat n lemɛiwnat. Ameqran n tenbaṭ, Mass Ɛebdelilah Ben Kiran, yebedd ass-a di Rrbaṭ x yixf n useqqim n tenbaṭ, mani tuɣa tiɣri n ij n lɛadad n isenfaren n izerfan, d ɛawd tiɣri n ij n lmuqtaraḥ n tmuca n imucan n lxedmet di imucan yuɛran, mamec i yuca umawas n tiɣri tanamurt d usermed n lxedmet ij n lɛerḍ. Ḥayat Nejmi. Iṣadeq useqqim n tenbaṭ x usenfar n izref 35.13 n tmeggad waɛdar n tsentut n tnukra zi tiwuriwin n wamun d tussna, i zi ɣa sfayden lmuwaḍḍafin n uyyar n waman d iɛari, i zi d-yusa uneɣlaf lmuntadab ɣar uselway n tenbaṭ ittwakelfen s tmesrayin timattayin d lḥakama. كذلك يرمي هذا المشروع إلى تحسين وتطوير الخدمات المقدمة وتطعيمها بخدمات اجتماعية وثقافية جديدة تستجيب لطموح وتطلعات النسيج الاجتماعي. Amec i iṣadeq x usenfar n izref n lmerṣum 2.13.131, itnḍamen ccuruṭ i itticen lmuɛadala n ccahada n ttekwin, i zi d-yusa uneɣlaf n usegmi anamur d ttekwin lmihani, s tmeggant taymunt yuɛran n lmuɛadalat i d-iǧǧan mumettilin n yiyyar n tneɣlaft bac ad uyaren zi lmustawa n ccahadat d diplumat ɣer zdat. تهدف إلى تمكين السلطة الحكومية المكلفة بالتكوين المهني من إصدار قرارات معادلة شهادات ودبلومات التكوين المهني، وذلك نظرا لخصوصيات التكوينات الملقنة بمؤسسة التكوين المهني من حيث الأسلاك أو البرامج والمناهج وتنوع الشعب. Amec i iṣadeq x tteɛyinat di manaṣib yuɛran, yesra useqqim n tenbaḍt i usenfar imɣan i zi d-yusa uneɣlaf n usegmi anamur d ttekwin lmihani, i ithimman aɛdar n lmenḍuma n usegmi d warmad. تحديد اختصاصات هذه الشرطة البيئية وتنظيمها وكيفية عملها، والتي ستعمل على القيام بمهام المراقبة والبحث والتحري وضبط المخالفات وتحرير المحاضر وفقا لما هو منصوص عليه في القوانين البيئية. Asenfar d tmeggant tamzidat tamaynut d uɛrar zi rqimt n ljawda n warmad d wuḍraq n usayes i ithimman texliq n tinmal d waṭas n tneqqiḍin i ithimman lmenḍuma n usegmi d warmad g wad as yiri amcawar zi rajjaɣ g umerqi yuggan n useqqim n tenbaḍt. Yeffeɣ-d x pulisiya n Fransa belli ijen n tpulis ict d ijen n usarras ixeddem di lbaladiya nizmen x uzir n wass-a, u nihni di lḥala n lxaṭer ɣ wani umi ttwawten s tmaṭra d urax ufus n ijen n wayaz di wadday n lɛaṣima n Fransa Paris. Mamec i iḍreq rxfif x pulisiya n lbaladiya, ayaz i yeǧǧa ittwaṭṭef s drus ɣ wani n manaya i iga. Yeffeɣ-d x Paris rebda belli itwaweḍ ɣ weṭṭaf n sebɛa zi yiwdan i iǧǧa itwacek daysen deg yiyyar n tazzut x inigin timesrayin n uhuddi n iḍennaḍ x uɣmis Charlie Hebdo, i di mmuten 12 n yiwdan, u itwaweḍ ɣa sebɛa-ya ɣawani umi isellem ijen zaysen ixef-nnes. Sliman Ɛeṭṭu. Sulin inebdaden n lbulis n Fransa da kkaten anfa mar ad afin winna yunfen agaray asnaṭ ɣef wansa n taɣmsant n Charlie Hebdo, inna d-yuǧan inna n igulan 12 n umettin. Imcinna urǧin tezri tmazunt n isid n Paris titi n kan tmersel taɣmsant zi ugensu. Ayna irẓmen i titiwat agaray xf ineɣmasen illan agensu-ns. Imcinna inna uselway n imawasen Manuel Valls s yat tinawt taɣmsant, mas yumẓ lbulis afransawi attay n sebɛa n yirizen, winna ittuṭfar ɣef is id nitni ay d-issenkar titi am taddaɣ n Charlie Hebdo. Imcinna ifa ixf-ns i lbulis yiwen mi ɣali is illa g winna iwten titi n wasnaṭ, maca nnan mas ɣur-s illa illi ɣas 18 n iseggasen. Imcinna bder lbulis d inebdaden n Fransa mas sul da tnadan wis sin aytma irumiyen, ayt iẓuran n Dzayer, Saïd Kouachi 34 n useggas, d Chérif Kouachi 32 n useggas. Imcinna tnurres Fransa ad tsexsi afa n titiwat am tiddaɣ, nna d-ittaǧǧan tasla n idammen g kigan n inamur n tmazirt i tsentikkal. Ayen ak tubeddant kigan n twadiwin n medden, winna innan mas asen ur iɛjib wiya. Ayen ak tusefser ileǧǧigen tama n taɣmsant n Charlie Hebdo, i wulawen inin urzen ad ibbi wafa n titiwat am tiddaɣ n ays d wuwusn. Ass-a ɣa can tsaɛet n 6 n uzir s lweqt n Fransa, imsar ijen n usduqqes zdat ijen n arristo yudsen ijen n tmezzida n tẓaǧǧit di Villefranche-sur-Saône, di rrwes n ccerq n Fransa, bra ma imsar can txessura di yiwdan. Mamec ɛawed ijen lɛadad n tmzidawin imsar xasent ttaɛeddu zi uɛeccin n iḍennaḍ di trata n tneddam tifransisin, mani mmenḍan tlata n bumbat xedment s ufus x ijen n temzida di temdint n Le Mans i d-yusin di lɣerb, mamec itwawet s lexfif ijen n temzida di yijen n ttcar cceɛbi, u di Port-la-Nouvelle i d-yusin di wadday twawtent tnayen texfifin x umcan n tẓaǧǧit, ɣawani can tsaɛet, ɣawani tẓaǧǧit n lɛecca, u manaya marra bra ma msan tixsura di yiwdan, u yus-d manaya ɣawani ttaɛeddu n iḍennaḍ x uɣmis Charlie Hebdo di Paris. Yeffeɣ-d x lfidiraliya tameɣrabct n taɣmsa n lǧaraid ijen n uneqqis i di stenkan tamesract n uhuddi imsan x uɣmis Charlie Hebdo tafransist, mamec ittidar rḥzen-nnes itcarrec ak rwacun n yinni iruḥen di ttaɛeddu-ya yeǧǧa d ttaɛeddu x trelli n taɣmsa. Lkatib n tmurt n Spanya n raman, Francisco Martínez, yessemɣar ass-a s umyawas aziriw n Lmeɣrib deg yiyyar n uqeṭṭu x uhuddi lǧihadiya, u yidar di wawal-nnes i rradyu n Canal Sur belli amsuraf d umyawas n Lmeɣrib tiweḍ pulisiya n Spanya ɣer ufekki n xarbi n tṛacciwin n uhuddi-ya. Ineɣmisen nneɣni n tmura n ddunect a neḍfa mefsusen ak Zineb Ajbali. Tedwar ass-a Filisṭin ɛuḍu g rfusin aljinaiya tamaḍlant. U qa rami tweḥqeq tmesrajt-a tzmer Filisṭin rxu ma ad tetthem Isṛayil zat rfusin aljinaiya tamaḍlant s lǧaraim n umenɣi zeg ass n 1 abril. Mmuten xemsa n Isuriyen yarewren zeg tmart-nsen u ǧan di Lubnan, zzi-sen tlata n iḥenjan imeẓyanen s sibbat n rḥat n ujenni wa teḥri g Lubnan, mani iccat aṭṭas n udfel u ismeḍ rḥar s waṭṭas. U qa rḥat n ujenna nḍarren zzi-s s waṭṭas Isuriyen iǧan g iqiḍan ktar ini iǧan g imucan n Cibɛa g ifus n Lubnan d Lebqaɛ g ccerq-nnes. Di Sri Lanka, qa sersen ass-a imezdaɣ laṣwat-nsen gi tsayen n tryast, mani tmḥizwar ameqqran n tmart Mahinda Rajapaksa ak Maithripala Sirisena i tuɣa qber zeg leɛwan-nnes. U qa tsayen-a i ttrajan ma d-ḍhar nataij-nsen deg ass n lǧemɛa, ttasen-d deg yijen n lweqt yeǧǧan aṭṭas n yimxumbar deg tmart. A nk ad nessay imḍebban n Littiḥad Al-Urubi belli nihni qa twaran belli Irusiyen qa rẓun ma ad afen ca n ufuɣ i imxumbar iǧan jar Rusya d Ukranya, u mamc nnan belli aneɣlaf n urumur n berra n Latvya qa yerẓu ma ad imsawaḍ deg unkaru n umalas ak imḍebban n Ukranya d Rusya, ḥenja ma ẓan mi zman deggen bac ad sbedden imxumbar iǧan jar Rusya d Ukranya. Nitni d iḥenjan d iyujiren, anect i d-qerruɛ urar-nsen s lḥala-nsen yeǧǧan cwayt waha, yemmani xasen d-qerr n rehrac, ɣawani umi ten-irqef rehrac n ṭarus, niɣ ssul. Iḥenjan-a yeǧǧa ismutti n tenɣij n sbiṭar di Azilal, a xasen nssij di rruburtaj n Salwa Lmqeddam. Tṣawar-a itwaram zi ččar Tafant iṭṭafaren i Azilal twaksint deg uyur n sibṭember yeɛdan n ci yisen zi rwacun ayt lmeɣrus irqfin rehrak n manča n tura. Zi ruxen ar ǧuxa aqan da gi sbiṭar n Laṭlas ameqqran, teggen-asen ddwa ar i ɣa genfan. على خير. Tḥessex ṣṣeḥt-inu bixir. Ntḥessex. Tḥessex ṣṣeḥt-inu bixir. Ntḥessex ṣṣeḥt-inu bixir. على خير. كانت حتى localisation. Nufa ur d umas ameqqran yehrek ra nta n ṭṭfit cin yur d uzgen zi wami aqan da ruxa nitnin. Ṣṣeḥt-nsen teggur mliḥ, ad qqimen ɣa kettin ddwa-nsen ar ɣas fanqa. درنا لهم الفحوصات، راه ما بقاوش حاملين للمرض، ما بقاوش معديين. Iḥamucen-a d ibujiren u ɣasen la yemmat-sen la baba-tsen, gi sbiṭar qabren-ten bedden akisen gi kurci. كنعتني بهم وكنخرجهم. Tariɣ-asen d aynit, ssufuɣeɣ-ten am uxtwaram, ruqatawi tariɣ akisen, syadeɣ-asen, saḥiɣ-asen rqnḍ, sseccixten, uɛawed, msaken u ɣasen ḥedd. مساكن ما عندهمش والديهم، راهم يتامى. المشكل هو أن احنا التخوف هو أن يرجعوا Neggʷed ad dewren ɣer dda, ad ten-tutifen wi ten ɣa iḍfaṛen, wad sbedden ddwa-s, manaya nrezzu ad qqimen da ɣarneɣ ar ɣa ggenfan qaɛ, mara wer dinni ci n tmesmunt ad tkellef zag-sen. غادي يبقاو عندنا، لقينا مجتمع، يعني في المجتمع المدني مثلًا اللي غادي يتكفلوا بهم وغادي يكون متابعة، تبارك الله، ما كانش، راه غادي نبقاو شادين في المستشفى. U yetɣima wawera di jura i qaɛ wi ɣa yexsen ad zag-sen ikellef, ad akisen igg rxir. Tamesmunt n Tamunt zi Hulanda tebḍa ijen n tṣedma n twizat imesrayen n macca, ixcan n wacunat i wi wa ɣer yeǧǧi ca d yinni ɛawd yenḍarren s lfayaḍanat tineggura i yemsan di liqlim n Ṭaṭa d min ɣares yudsen. Rruportaj n Lḥusayn Amazal d Yasin Aḥuga. Tarzzift ifulkin ay teskert tmesmunt n Tamunt illan ɣ Hulanda, dar ayt iduran illan ɣ laḍruf n Ayt Wabelli, zund Tizi Irɣen d Ayt Hemman d Igḍi d wiyaḍ. Tiwisi d arammakn n tayri d umyawas illan ɣ ayt Lmeɣrib ɣ berra n tmazirt. Nuckad s Gulmim d nnawaḥi n Ṭaṭa, ad nesmuqqel medden lli ḍerranin, nawi-d imik n lmuɛawana, sɣid bac a stt nebḍu f medden-ad bac a fell-as nessifsus ad daɣen lli yuḍen. Lmuhim nezwar-d sɣid bac ad nesmaqqel medden ma tnkulli xeṣṣan liḥtiyajat-nsen. Uggar n 300 n umezdaɣ ɣ iduran-ad tekka trezzift-ad ad issifan ɣ twisi. Imikk n ussifsus ɣ taẓayt n tassast d unezgum, slawan akk ɣ ussan-ad n usemmiḍ, d aylli d ifel unẓar izrin. Zud lmubadarat-a, gant lmubadarat ɛedlnin, fulkinin, ittawssan sert ccɛb lmeɣribi. Ukan zud medden-ad lli ṭṭafnin imikk, a ten inṣer Ṛebbi, ar tɛawanen medden lli ur dar ḍḍaruriyyat, d medden lli ttawḍerranin, ḥma-s akk ɣ lfayaḍanat-ad lli zrinin. Ic kan dɛawna, ak ʷn iṣleḥ Ṛebbi s imikk n ṣṣadaqa, ak ʷn iṣleḥ Ṛebbi, a kun ig Ṛebbi lbaraka, ak ʷn isellem Ṛebbi. Wa baɛd a nṣelli, a nṣelli ɣer Ṛebbi kullu midden-a, a ten iṣleḥ Ṛebbi, a kun iṣleḥ Ṛebbi lmuḥsinin, a kun icejjeɛ Ṛebbi lxir. Tasurift-a tga tamezwarut dar tmesmunt n Tamunt. Inin mas ra stt-id ḍefrent tsurifin yaḍnin, slawan akk lliɣ illa ɣ imezdaɣ ma d iɣaman bla tazedduɣt, gin wid mi drus lḥal, gin ula wid iran tiwisi. Yeffeɣ-d x Lmendubiya yuɛran n ttexṭiṭ belli yeǧǧa uraji belli tadamsa tanamurt ad tessen ijt n tyumi ad taweḍ ɣer 4.1 di mya deg uzgen amezwaru zi useggas-a. U manay-a s rxezrat ɣer tmerniwt n lanciṭa wa yeǧǧin n tfeǧǧaḥt s 3.8 di mya d rɛedran ɣer zdat n lanciṭa n tfeǧǧaḥt s 5.1 di mya. Yinni ibedden xef twarat tis setta n tsemɣurin n yiyar n fruta d rxuḍat nnan iḍennaḍ di Agadir ismawen n 10 n yinni ixeddmen deg yiyar-a, i ɣar yeǧǧa min ɣa yinin di rxedmet-nsen, mamec itwasemɣar s xemsa n yiwdan i tuɣa yeǧǧa ufus di tyumi n yiyar-a n tfeǧǧaḥt. Lḥusayn Amazal d Yasin Aḥuga. Here tonight to share business with Tizi n ussimɣer i ifellaḥen ayad, assimɣer n tuggas d tyafut akkan ɣ tfellaḥt. Tasutelt tis sḍist n Trofel lliɣ akk ḥaḍren ifellaḥen ɣ Lmeɣrib. Iḥaḍer gis ula yan ukabar n ifellaḥen ɣ tmazirt n Hulanda, ig awttas asdus d usɣudu n iger n tfellaḥt, slawan akk lxeḍrt d lfakit. الهدف من تنظيم هذه التظاهرة هو أولا وقبل كل شيء اعتراف بالخدمات اللي قدموها بعض الشخصيات أو بعض الشركات أو بعض التعاونيات للقطاع الفلاحي بشكل عام أو التنمية ديالو، خصوصا فيما يتعلق بالتصدير. Tasutelt-ad ad tyukfant gis ula d tsemɣurin i ccarikat yakkan tayafut ifulkin s tɣaras tifulkin. Mkelli gis ad tyukfant ula d tsemɣurin i tmesmunin iswurin s tɣarasin ẓilnin. Ig tizi n ussimɣer i kra ɣ wudmawn ikfan ma d ur idrusn i ufellaḥ ɣ tmazirt-nneɣ. هاد الجائزة كتجعلنا بأن خصنا نزيدو لقدام وخصنا نستمرو، لأن جميع الفلاحة الصغار اللي كيهتموا لهاد المجموعة إلا وهادي إن شاء الله يمكن لهم يشغلوا عدد من اليد العاملة. التتويج يمكن أن نعتبره كشحنة معنوية لبذل المزيد من المجهودات للرقي بالمنتوج المغربي على مستوى الأسواق الخارجية وكذلك الداخلية، خصوصا أن في قطاع الحوامض أن السوق الداخلي يستهلك الثلثين من المنتوج الوطني. Ammussu issen ula inwiz meqqurn ɣ yiwes n tugt n inaẓuren meqqurnin, afad ad ig lmawl meqqar ad win tfugla ismedn i useggas n twuri. Di Tiɣessalin iḍafan i Xnifra mun tesɛa iḥudrin ɣa iǧa ccawahid yuɛran d ijent myawast, gin ijent rɛaṣet i di tẓun n usufuɣ n ticujuran n zzitun d tcujuran nneɣni iṭawen. Ṣalaḥ Bulla. Gan tẓa n ccbab lli dar la licence ɣ ttaxaṣṣuṣat ur swa, seg us n mennaw n iseggasen bla tawuri, afin yal lḥal, t-igan d usenfar-ad, iga tamɣit n nneqqel n zzitun ɣ ljamaɛa n Tɣessalin ɣ iqlim n Xnifra. الميدان ديالنا هو إنتاج الأشجار المثمرة. Ttaxaṣṣuṣ-nneɣ iga-tt taddagin yakkan lɣellt, nketti ɣ umezwaru nebḍa. Iɣ nra nga-t lqewwa ɣ ssuq, acku tella lmunafasa iceqqan, nenna-d ig yan ɣa nmun nesker ttaɛawuniya bac ad netnafes d ineggan-nneɣ. ارتأينا باش نتجمعوا ونديروا تعاونية. وحنا ننافسوا بها الناس اللي في نفس الميدان ديالنا. من بعد سنة مهم. Lliɣ izri useggas, ibda ar aɣ-itbayan nnajaḥ. Bennisba n tmukrist lli nufa ɣ iga ttemwil, nẓer-d l'INDH, awin-aɣ-d imassen, ɛawnen-aɣ bezzaf. سميتو عاونونا بزاف، وكان داكشي مزيان. المشروع اللي تتشوفوا اليوم هو Asenfar-ad lli tẓerram ɣass-ad iga yan usenfar lli ɣ tsahem lmubadara lwaṭaniya, tɛawen ccbab-ad lli dar ddiplumat n ljamiɛa d ddiplumat n lfilaḥa n lmaɛhad n lfilaḥa n Ben Xlil, skern ttaɛawuniya nda, s tafent ɣ usenfar-ad lli igan imɣi n nneqqel, lli igan yan ɣ isenfaren lli isahmen f lidmaj n ccbab ɣ iqlim n Xnifra s yat ṣṣift ihemman. العام ديال إدماج حامل الشهادات على المستوى ديال إقليم خنيفرة. Zund kullu isenfaren, asenfar-ad dars sul mennawt n tmukras, lwanak win uzzenz neɣd tteswiq. المشكل اللي عندنا هو Lmuckil lli dar-nneɣ illan iga win uzzenz neɣd tteswiq, dar-nneɣ nneqqel walakin ur a nettafa ma mu t-nezzenza. Ar nezzenza ɣir i ifellaḥn n dar-nneɣ, amma lmarciyat ur sul llan. Ɣ mayd izrin, lkumund ay llan, imma ɣilad illa nneqqel, lmuqawil ay ittamẓ mayad, iɣ t-iɛjeb ar issaɣ, iɣ t-ur iɛjib ur a issaɣ. عجبوش ما يشريش. Ig usenfar-ad yan ɣ isenfaren lli ttcejjaɛn id bu ccawahid meqqurnin, afad ad skern isenfaren-nsen, ig ula lidmaj liqtiṣadi u lijtimaɛi n ccbab-ad. Nteǧǧa-ken a wdi r raman.